Nan manam, nang badan tu hai koronok. Nang jini abang punya kam hai nang public dan audio hai. Bi nang abang koronok. Tapi nam jaji. Ya, kamu nama rau ji. Abang ba hai. Ti ha jang ida. The main YouTuber. Tomo chi yang sam pha nang bo. Head GB i chi shu nang bo GB den. Pai mai de MTS president. Tau i nang ba youth office bearers mai ba den. Pai ma head GB i chi shu nang ba. Chang chang ying ga. Lo na mai. Pai mai de. Mam pai nga gu ling chi. La yi mong mai se chi. Sri Naresh Yadav. Gar ne bishi khushi paise. Chini la yi mong mai se chi mam de that ji apalen ja te ham. Ka shi cha yu ba te ham ga shu ya ni lo. Tawang ni, lam ni. I chi, lam ni i de ham le sa wi. Psalm 7 verse 17. I will give thanks to the Lord because of his righteousness and will sing praise to the name of the Lord Most High. Apa yang nanung ni ya menyung kau ha, yong wan mai phang mo. Chini dadai, yong wan la yi menyung bo. Tong apalin chi, buang ha, sao mo, apalin nano, maya nao yanda. Hasi dui yam hidung. Jijang dadai, chini, meni, beli nunga sa mam dadai. Yong wan, yuak kichi, menyung teng, apalin namang, tawang, shu yang ni dong. Da chini ya de ba program apalin chini chan highlight. Tabu yang samba mama chan chini ba unjak au le. Au dang iba ba. Ai ma. Pastor i shu nang ba. Menung ba i yong den. Aima, head, Kangbra i ju, Munyak su council member den. Aima, ni of staff, Tabasi i ju aurak su ne dong. Aima, VG post commander i shu nang ba, VG den. Aima, KNSK den. Aima, women leaders den. Aima, aurak sak abama chi, kunya auleng menyung i ju. Munyak su tong ma ba. Nyodi badi aurak sujau dong. Naresh Yadav, Haisap i sujau bang. Namung thau ga khai menyong ha ba sujau. Inang mam, mayang, te ba sigau yang mam 2000, aurak mlang, hiang alen ju. Thau thau sigau ma dadai lik ling i, lai jing i, hada, Naresh Yadav, pai ma mam ba let, head GB, yau mo ba, tau ni ye, suang ye, ying union office bearers lang den ye, alen je organize lenga, tai je, sin nga gam alen sa kam hi dong, te si gau yang mai mo pong si mo, lai jing i, sin di ye, tin balen je iya sa jing i, mam mo, ibu ibam ba culture, aba niang lam, aba idau ruk je, mam mo, alen niang mau ka, o, tai je, sin di tu, bisa ida jing i sa ka ni ye. Yau mo ba let head GB ye. Tau alen suang je Naresh Yadav tau ni suang je expand language ye. Wang ha hai ba. Ti te bisi gau yang mam alen a hidong. Lai jing i ti. Si ba ngi ba. Qualified kunyak te ba de li bang de be lai. Alen je bisi gau. Mai ba ba bang de be na. Ni forcibly, ni sing bere, ai, yong wane menying kau sak, kau kha. Ngenang nya program phap si kau mo, ni khai sing pa ni hidong, tuli ya kar dai, yang ba mai isi si ya kar dai, sing hidong. Lai jing i yong wane, ni nyang bela ni je, thau mai bela ni je. Jing i, mam mung yak si town, abang, authek. Mai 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 ba, mam ba culture u sia ya je, kunyak auleng menyong thang ma. Hai ma nying ai program phap thang ma. Mai sijabung number one mai yong ane minyong kau ha. Inang, ti tedai, nyo mung mai ngau tai nang ma, alen si, nam ngalen tai. Mam miyang rao yang dedei. Apa mu a dedei. Khai je ibu iba si gong dedei. Khai je mam be ibu iba ba wan de mu. Nyang lam leng hi bis mu na. Apa mu a de. Mam mam be ngau me dedei. Mu nya. Lai la au leng. Ilai je mu nya. Ani dong lai jing i. Kunya ke. Mamang Konyak Aoleang. Cing ale mene dek tong. Ye ba dedei, si bengi be. Ta dedei, li lung na sa nge bela ni ji aba em mendek menang dong. Penyi. Konyak Aoleang. Aba dedei cing mamang nyak siu tam saigar amu jai lai. Konyak hibiang mu 100 kau menyai be. 130 kau menyai be village. Penne aba len ji. Caka caka wi ji. Apa mu wa en chai benang dong. Meng meng be ibu iba be yam yam mu. Ta nam be thok ya si bene dong kenes ke nyau di dene. Pa di dene u kam si bene dong. Ta me ni kujin sin. Chu loka chu kam bene dong. Ye ba len ji. Meng meng caka mu alen participate leng be. Mu aba sak na. Mam be festival mu. Penyi. Apa mu a dedei. Cing mam be leng be ilai. Meyang dau yang mai menya mu. Alen hi bena. Chung di jing dei. Ibe dok leng besi kau ma, yong wane, memeng meng bechaka, memeng cak ma. Hindu, Muslim, Christian, ilai jing dedei, mam Nagaland ilai jing i Ao, Sema, Lotha, li bechak kai ni dong Angami, yebang, memeng meng u, si kau mo, mu wa alin cak ite bu, aba nang dong. Yeba lai ni je mam ba, cing Konyak keng me dedei, Konyak Aoleang mu nya, aba na. Penyi aba mu hung ba, nyanglam ma dedei, meyang dau yang dedei. Taba nyanglam bai de ichu kai jeng a alin hi benang do. Chu hi bene dong ni jeng dedei. Chu bisak dedei. Talik one to six indai hi dong. Tai dei, meyang dau yang. Ida si kau juk ya alin ja amu wa in cha hi bela. Jiba mu, apa mu hung ba meaning dedei. Mi ling mai ling ba mu. Indai hi dong. Sejang ma mu, yung yong yang dong nekuk neng yang. Apa jeng kap benang dong. Yiba mu, ta si soi cha, ilai jing dedei tuang, ilai yung si nam ye chu kai dong. Yiba sa ling jing e, mai ni ling ni bong e. Tai je mamu, aba yuang mu ba, aba len len benang dong. Yiba la ni ji, mamu mi ling mai ling mu, ibu iba mu. Aba yung bu, kai la yi mong mai bu, mu, aba en chai benang dong. Hinang, mamu, mu dendong, yak yitung, mengbe, inyi inya, hande ibidik, bai medai, chai luna bai bai, chu se lengni bi na, yali, bai, yak luli, alin je sa la i chai bemona, penyi, ai, yiba ang bidik tiji, mama alin je chi, ya ba program nang dong, penyi, mu kam sa penedong, mu kam sa penam ngi ding be, ngi biram, ngi bi. Tu ya hai bi kai mang mu, mu gam sa pedung. Kau ka di dai, mam mu mang shu ju, mu nga kam dai la. Mu nga kam dai ju, mai ling bu mu na. Te bi sa ling ju, mam mu. Hai ju ha yin bi ju, mu gam sa pe ja. Ha yin bi ju ba jing yo yang num kia nang bu. Jak mi jin mi shu. Apa ling ju, mam mu bi ju. Ha yin ning respect kau. Pai me te dai, kai li si ling, yang sam ka u ji. Ji ba pai me te dai, ma me te dai. Hada, ji bu mu nga kam, ilai jing te dai, apa mi ling mai ling ba mu ni au ji ni bi lung. Hada tu de mu. Tu de pai me te dai, mu kam sa pai me te dai. Ma mu yo mu tik tik be. Kam ung di wi ba. I di wi ji. Hada, li, mambo, cha, si, ilai jing de dai, so hi. Pelik ji luk chu ya tu. Ji ba ya pai mu. Hada kam dung ji pai mu mambo mu sang nang dong. Ji ba me de dai, ta de tu bo. Lek tung bo dung a. Mai dung hu dung a. Ta de dai, mai dung a, mi dai ji. Mambo festival Konyak ko. Mambo aleng ko bi sang nang i dung. Ji ba lai ni Konyak me de. Mambo khai be mu de dai. Chinyi bo. Konyak Aoleang. Kai mo. Iba de mi ling mai ling mu, ma ma miss mai. Sendam ya mai de miss mai ji bi sak ling ji, ji bu mu na. Thau mai ji bu. Hai mo, last mo, inga raga. Iba mi de dai hada lik tung pon dung. Iba bai mi de dai, ma mu. Mu sak cha iba kong bi mu. Tei je abalen nangdong, tei nam an sui ni be. Ina, jini bi gu je be dai, Monyakshu town nung. Te bisi kau yang manen ilai, kai je uya je. Kenes ke deni, na la kai mai je, inga ngi dong, ugam yugam gu je be. Bini namung bi je, kai la ini be, muyang de dai, akai mai je. Mama la ying tang ma, mai akai mai be. Udu dai anga be tuak si, mama de dai li be nangi, dai jingi. Design lengi je. Lengi sui ai nama nama request a. Sui ai ni be pai mo. Ina. Ora ma pa blen je. Mama kai sengi dong lai jingi. Lende mai sui je bung. Yong wa nung menyung kau ka. Ini, ni ab ngal. Jini mung mai ngal, taing pa blen je. Am lan chong du sui ai ni be. Moyang. Te dai mama. Abam au thang ni dong. Student, BG, police. Ila jing the administrative department, ila jing the another staff, ila jing the pastor, i je, wai ni dam i je, au the kenes ke, ila jing the sendap member, mo i bi yom le dong, public ya jan dong, pai bi je inang jing, mom mu na, mi mu, mu ilai, bini mom in tekka, la i je tekka le je, ya ma am. So do, si ni. Thank you. Pai mo ama, ni jini pa ba memu, sinjau jak pa mene dong, bini ni an sing je, student mo be i bisa kai je, ya lang kai je, request ni. Thau mai. Ane che. Chu bala ji mung wai bang ngang shu jai dong. Nang nanai, nong wan chang kai thau mai. Ta program ang lai dega number lai manam ling chi, Mayung Babu Ngau Ilak, Jahenau S Sungbi Apok, Vice President, MTSU. Nang chi ko pani. Moilan de nam mai. Mung mai ya. Happy Aoleang Monyu. Awang ne. Moilan de business, you know. Tumambai, Wangsam Babu. Dini bu, Konyak Aoleang mu taidam, shoching woiba, chahenau, MP yang ba. Tumambai, pahai chai, S. Pamang, head TV. Monyakshu headquarter. Naris sir, head Kongbra. Chingsau bang lam lam balan, ini pai bu kada amai lan. Hadau ke bu, hibak amai, taulak chine. Tuma moilan ne, kawang da yok tanang ke, tini yo, kawang ne, moi man, chumai wama, pa dambu da. Tuma moilan ne, tuma jini ba kawang da, ilak ba mayung bo pa. Chini, alen je bu si khau yang wan. Tang rang mo. Yong mane. Chumai wan ma abalin chi pha dong. Konyak ke yu phang mo. Au thak sak chi. Chang yau chang sa. Abalin nang dong. Konyak Aoleang mu abalin chi. Ibu iba chuling khiang dau dong. Iba ibi dik ya ambe thai chi. Abalin chi. Chini bu si hau yang wan. Abalin chi pen de chang yau la yi mu mai se. Abalin chi be taidam ya tham mo. Mam pen de la yi se ya dong. Mayang bo. Si khom me tadai. Mam abalin chi khai ti sing yang lau chi. Abalin chi Covid-19. Abalin sit nge chi. Alin chi ba Aoleang. Osap iling sel. Chini 2021. Abam me tadai. La yi mung mai sai cha abalin chi. Mam Monyakshu town ni. Te bi si khau yang mai nin ilai chi. Abalin chi. La yi mung mai sai tachau yu sai tham mo. Mam pende thau ka yong mai nin mayung kau kha. Chini, iti bedau, taidam lai chingi, abalin chi abam mo, loka krom mo khiang ngi chi. Mam abalin chi, chang abalin chi phuang ngi chi. Mi yang thau yang ibu iba, tan tau bu sau phuang ngi chi. Haning be thai chi mam abalin taidam kam dong. Chini abam mo, au de sak chi thet tin dong lai sai ya dong, mam abam mo kai sia dak tau chi, abam mo. Chang abalin chi, haning be, mam sau phuang haning be. Yiba kai mang mo, mam nang mo mang kham au thak la yi dong, nyi mo mang kham au thak la yi dong, chini yiba sua piang yin ning be. Chuk ko mau chi, chai si chi, lau li ka la chi, nang be. Ta abam mo, MDSU mo literacy phang mo ne dong, ha bo Konyak tin chuk ko mau bo. Ene lai ching dadai chai si chi, abalin chi be ibi chu sai be lang ching dadai. Ta dak abalin chi court ta, nang abalin chi court file lang be thai chi. Abalin kam mene dong, penyi, jibe ngau ham ham me, mam me che, abalin ya an ham cha je kha, chinyi be mong respect kau kha. Meyang dau yang ibu iba chim me de, yui lan jam me, yong le me, abalin che eng dong, penyi lai chingi chok pe mau be ina, chai be se be ina. Chinyi minyi, mam be so de me de, mi eng lang go be nge ten ne che chok be thai dong. Yiba ilai. Yibalin ilai ya an ham cha ji ga chinyi de. Yong wan menyong ba phai, Konyak Aoleang mu menyong ba phai. Peacefully, abalin chi. Mam phai, head Tobasi ne dong, mam phai, Naris sir ne dong, phai mangi, head Kongbra ne dong, au da sak chi, chang chang ying ka. I beten ne dong, tam meng yang sam ka u chi, abalin chi mam ya chang de tai, pen de thau ka lai tem be, penyi. Tam meng yang sam ka u bu phai chinyi de tai mam, la yi mung mai phai peacefully, abalin chi. Hai ne chi chuang ka mung be, penyu. Ngau bu, ngau de dai abalin chi vote of thanks len chi lai dong, penyu. Chinyi abam mai chi, han chi kam dik tau chi. Ta kam dik chi de dai abam shu yin be, abam shu chi, ka shi ya dik tau chi de dai abam mam bai. Let, iba mu bu, li bu. Tong bu sam ma abalin thet chi mam mu. Iba i chai tam di ye. Mam bai. Naris sir, fam de head TV tam me. Abam me chai sten ne, i bi yong beten ne, kong se ten ne. Au de sak che sa se ing kam ne dong, yiba mam di. La yi mong mai phai. Leng inang e, au de nang be thai thai che mam abalin sa che inya ning be penyu. Mam kam liang me la hai thai che abalin che se yang be. Hoi, aji do. Asol do, ami khan, local manu khan, Konyak manu khan nimite, eneka Aoleang mu, itu do, eneka festival lo ase, holebi, yate Monyakshu town te do hole, ami khan, olda, khushi na pai, amala Sir Naris Yadav pai. Tai omo khushi pai. Itu pra, aji do tai pra, lik kuri bole ase, utai tai pra, shuru kuri na ase, itu Aoleang festival do yate Monyakshu town te tai pra shuru kuri na aha ase, itu ba khushi pai ase. Aji nimite bi kha loa noile kiman kharcha ase, sob tai bai ami khan log te kile itya tak kutha nukuri na eneka ase. Aibi koina, jua rati te eneka ami khan log te mati na, tai bai eneka aji kha loa nimite tai bai decision kuri na eneka phal din humai ina lua kani. Ami khan khushi ba ina chane dia ase. Hai mu. Chinyi. Program mang sam mu chi ya pu lenchi. Mam bai head Tobasi. Tawe aba lenchi. Mam pende Monyakshu town nang aba lenchi. Nyam. Hachani aba lenchi pha ba. Aba lenchi mam receive leng ne dong. Mam la yi mung mai blak cham be. Thamai, mam bai head Tobasi sir, nangi, hai chi, Monyakshu town ne, la yi mung mai ba nang dong, enang sin ne pham de dai nang chu sak chang me, na, sin mu chu sak chang enang, penyi lai be, nang te bu cha aba nang lit leng chi inga hai, penyi. Sin ne, te bu chi nang thang me ka se pang a, sin ne thong me lai be, na am tap chung sang hong, na am yang bang, na am future nga, yong wan chang kai thong ne mai thai chi. Aba nangi le nai chi shu yang be penyi chinyi program aba lenchi. Itu sak lai chingi cooperation lengi chi. Tu the the ham menyung pha be penyi ta tai de sak lenchi. Mama aba lenchi. Chinyi de dai la yi mung mai phai peacefully. Sakung sakung yang sang kau li chi. Na yin cha li chi aba lenchi. Mai chi yong wan men ma ha ne chi kam dik tau chi. Aba menyi be the ti chi. Mam bai. Abalin chi, kasi ya acha abalin kam chi, chinyi bo Aoleang mu fis abalin sa acha mam in chi nya ka te chi. Ni chinyi mung mai nga abalin chi menyung ma time bo pha abalin chi. Si ho abalin ya ni be mam penung yong wa ne chang kai thong me. Chinyi abo Konyak Aoleang mu, Monyakshu town ma, kyang hai bo. Mam bai let pi mu ba head Tobasi. Hai mangi, mam bai. PMB, like man, abalin chi. Tau ni yu, kiang dau hang dau bu. Tau ni yu, hu bu ni na that te chi, kiang dau bu. Chinyi tau ni abalin chi, mam di bai bu, hi biang dau bu, a de bu ne dong, bu ni. Chinyi mam di yu. Tau ni, chu mu men yung i kau, bu ni lai chinyi. Hi biang dau ma a de bu yu. Chinyi mam di, ha ne chi kiang de bu yu. Lim bu lai mu mam di, ka sa de ne dong bu. Mam di lam ni ni i bu. Mam di abalin chi silent prayer sak ya yung ne dong, penyu. Mama, mumuk sak abalin chi silent prayer ya ka, abama. Amen hai chi kasi ya hai ne dai mam bai, tu mai no ni om ba, nang abalin chi si ho pa ni bai. Moilan chamse, silent prayer. Sipsi makan muwang nang Kahwang. Nang amui iman bu hibak ayin mai chen nang yong fan. Teni tuman a auleng munu yong a hong ni mong mai tai na. Yang boi muwang wang sung tuman bai o mapai bu pai chelan atam yenang. Tau khai iman ayin ya ho tai tau nang. Tuman bai chamse iman ya ayin ya ha hong ni mong mai lak ching na hibak amai nang a fa atam si. Yang a Kahwang tuman tang man nang sipsi he yang a kan bu moi galak hibak matau vis nyai se. Nang sipsi, moi man om ngon atam fa. Yan iba Jisu man mo yop poi, wan om ngai iya. Amen. Amen. Mi ya ba ka ni ji, yi bang phai be mu tuang hai. Ami ji ba, en hai ni ji. Tin yi ba, ni. Ti ai ga. Amen. Jiwo. Amen. Amen. Jiwo. Amen. Jiwo. Chang Ying Hong Kong. Chang Ying Hong Kong. Wang Dang Ka Ta. Wang Dang Ka Ta. Kahwang bai. Kahwang bai. Moi mai mha. Moi mai mha. Khun yak khun leng. Khun yak khun leng. Chiang mo niang. Chiang mo niang. Chibu. Chibu. Mu. Mu. Adi wang. Adi wang. Adi ngiting. Adi ngiting. Wi ya. Wi ya. Adi ya phang. Adi ya phang. Phang mi ya. Phang mi ya. Akeng ken ye. Akeng ken ye. Adi phang ma. Adi phang ma. Ya phang ma. Ya phang ma. Amu phang ma. Amu phang ma. Shuku nitan. Shuku nitan. Kahwang bai. Kahwang bai. Moi mai mha. Moi mai mha. Khun yak chen ye. Khun yak chen ye. Kahwang bai. Kahwang bai. Moi mai mha. Moi mai mha. Umuk chin sa. Umuk chin sa. Kahwang bai. Kahwang bai. Moi mai mha. Moi mai mha. Hadi hindang. Hadi hindang. Oyong wane. Oyong wane. Honang shi. Honang shi. Adi ya phang. Adi ya phang. Akeng ken nung. Akeng ken nung. Liang shen. Liang shen. Adi ya phang. Adi ya phang. Phang li ya. Phang li ya. Tang sau lai ke. Hi sa pa ke ni lam sik tong tong. Ha nye hin thang. Oyong wane. Honang shi. Khun yak u leng. Kahwang bai. Moi mai mha. Khun yak shuko. Kahwang bai. Moi mai mha. Adi ya phang. Ni niang shang.